Pa cuán sembrabez el centeno aquí? Pues sembraba desde el 15 al 24 de agosto. 24 de agosto. El 15 al 24. Sí. Sí. Dimpués d'agüerro, cuan ya tarde, allá en noviembre o per allá, d'agüerro, ya i heba ferraina, ya yera gran, se le deciba la ferraina. El dabez cuan se chelaba, perque si no el rancaban al morder la... Hombre. Ferraina, las vacas en rancaban algo, y les lo... Sí que en rancaban. Les lo daban cuan yera chelato, pa que no el rancasen. Oh, de todo había. Yo, que se caleba plantar-lo. Pues, caleba plantar-lo. El que rancaban. Sí, pues, plantar-los de primavera o d'agüerro. Cuan el rancaban, el plantabez otra vez. Sí. Otra vez. Con un tocho. Hostia. Con un tocho, la raíz que saliba, pues se meteba otra vez en la tierra. Hostia, que mete un peligro tener que plantar... Hombre, no, pues, no arrancaban mucho, que arrancaban a lo mejor, pues, sí. O sea, no yera chelato. No, no. Sacaban cada bocín las vacas. Oh, es que a esos, como era tan tierna, pues no arrancaban tanto.